بادشاہ نا مار، انکا وزیر نا مار نا، دا بادشاہ نا مار نا اسکہ ایلمی بھاز اسٹ ایلو تو زبردست، یعنی اسٹ ایلو نا بنا نہ خاچارک، نہ پین خاچارہ، او جاگہ غا بش مسرہ، ہنارہ دائے۔ گڑا بادشاہ ءِ خلکر شغان، بندغ آک شغان خلکر تہ کہ نا مار یا چتو یا وزیر نا مار چتو، دا اسٹ ایلو نا کشک بسکہ۔ گڑا بادشاہ وس آتے وس کرے، کوشش کرے کہ دافتے کشکو، لیکن دا کشکنگپسہ۔ گڑا اسہ دھوتی اسے خنا، بادشاہ نا مونا تما، ہندا دھوتی ءِ پارے، دھوتی پارہ پٹی آ مطلب دیر ہیت ءِ دروک ہتلکا۔ تو دادے پارے، پائے ای نے پیسہ تیوہ، کنا دا مار نا کہ او دا وزیر نا مار نا است ءِ کشک۔ پائے ابو بادشاہ، 5 روپئی کہ 5 منٹ اٹ کشکوہ۔ ٹھیک ہے۔ تو دا ہنار تو گشت آ کہ پیشنگاسس، تو دا ہنداڑے بس کسر آتا پاٹ کرے۔ اینگا کہ ہڑسینگا توار کرے، وزیر نا مارے پائے، کنے بر بڈ ایتے، اسہ ہیت اس پاوہ نے، دوٹی توار کرے۔ تو دا بس ہنداکا بڈ تس تہ، پائے انت ہیت اس؟ پائے داسہ است آن ہنا، پگہ پاوہ نے۔ ہنا بادشاہ نا مار ہرفے، ادا ہیت خبر انت پارے نے؟ پائے کنے دہن پارے، خیر ہنا۔ لودے ولدا ہنا چکر آ، دا وری ہنا کسر آ، پائے اینو بر، ہمو ہیت یات ءِ کنے، بڈ ایتے کنے کہ پاوہ نے۔ تو اے بس بڈ تس تہ، پائے انت اسے؟ پائے اڈا صفا داسہ است آن کہ ہنا۔ وری ہنا بادشاہ نا مار ہرفے، ادا آخر پار نے انت پائک؟ پائے دہن پارے۔ خیر اللہ تا بادشاہ نا۔ مسٹمیکو دے بھی ہمو پاٹ کرے، پائے اینو صفا یاد کرے، بر بڈ ایتے کنے پاو، بس بڈ تس، پائے کنا است آن ہنا۔ ہنا بادشاہ نا مار ہرفے کہ ایت خبر نے انت پائک۔ پائے کنے دہن پارے، پائے اڑے کستیزن نا، کنا ایلمی، ہرا پچ ءِ ای بینوہ ہمو پچ آن ای نے پچ کیوہ۔ تولی نا جاگہ ہرا تام ءِ کُننگ ءِ، ہمو تام ءِ ای نے کُننگ کیوہ۔ دا اسہ گند گھڑی ءُ مائیس نے پائک، ہیت ءِ دا مسہ دے پائک، نی کنے ثابت کپیسہ، دا ہیت ءِ کنے پاپیسہ انت وجہ غا؟ پائے خدا خنی کنے دہن پائے۔ کاوڑ کرے ہلک دوٹی درے قصاب اسے، پائے دادے تھڑ، دانا خن تے کشے ایتے کنے۔ تو دا بادشاہ نا مار نا پاننگ ءِ ہلک قصاب، ہلک تہ دوٹی، اسہ کماش اس کنے آنبار تولوک اسکہ۔ دا خنا پائے امر کیسہ؟ پائے بادشاہ نا مار پارے دادے تھڑ، دانا خن تے کشے۔ پائے نوا کریس، پائے کہ دے چا انت مسنے تہ، خنا مارو خنو میل اس تھڑینس ہمونا کھڑو نا خن تے کشے ایتے تہ، دادے پھگا نے آن خواہو، جند ئنا نے خن تے کشو، دادے دا ڈھکے تہ۔ دا دادے تہٹی اودے کوٹی کرے، ہرا میل تے داڑے ہمونا خن تے کشا ایس تس تہ، پائے بادشاہ سلام دادے کشا خن تے دے تھڑے۔ ٹھیک ہے۔ ودی مس، داسہ ہرا بندغ کہ اوار چرینگانے تو دادے داسہ یکان اڑے آرام بریک۔ تو ہنا اسہ رکھڑ سے نا مار تو دوستی تخا۔ آخر ہندن اوار او دا چرینگسا بس اسہ دریاب اسے، دریاب نا کرک آ ہنداڑے سڑوک ءُ، اسہ بیڑی اس نا، براہوئی اٹ بیڑی پانہ تہ، لانچ پارہ تہ اردو اٹ، دا سندھی اٹ۔ تو لانچ اسے بننگ ٹی بس، بس او کنارہ ٹی تورے تینے، خوبصورت ءُ نیاڑی اس سر ءِ تینا کشا، مون آن تینا برقعہ ءِ ہرفے۔ دو ءِ تخا دا با ءِ تینا، خن تا تینا، کاٹم آ تینا، واپس برقعہ ءِ شاغا بجی۔ دا ہم بادشاہ نا مار پائے ایت خبر، رکھ نا مارے پائے ایت خبر، دا انت ہیت اس کرے، انت پارے، دیر اسک؟ پائے بادشاہ سلامت، کنے پاٹ اس ایت کہ ای نے سا شاید تے، دہنا ہیت آتے تو مزید چار۔ پارے نے خدا کشے کن کر۔ الے بس۔ مڑیسا بریک واپس کسا۔ پائے شاباس کنا وزیر ایت، پائے سائیں تیسوس کا تھڑے خن تے تہ کشاٹ تسٹ، پائے جند ئنا نے خن تے کشوٹ، شابا کنا وزیر ایت۔ ہمے کماش پارے، پائے پاتو نے اسہ دے بھی گزرینگانے۔ بس کشا تس تہ، پائے ہاں ایتے خبر آتے، پائے شروع کرے کسہ ءِ، پائے بادشاہ سلامت داڑے کن تو کسہ ءِ کپہ، ہراڑے کہ خنانس تہ ہموڑے۔ درے ہنا تہ ہمے دریاب نا کرک آ، پائے داڑے سلوک اسنے ای اٹ رکھ نا ما، او داڑے بیڑی بس سلیس، دہن کرے دہن کرے نا پائے ونج ہنا۔ دا تو اے لندن نا کرے بادشاہ نا مسڑ ءِ۔ او پارے کہ بادشاہ نا مار اسے اس، نے تو نے دوستی کروئی مس تو ہمیڑے برک، اسہ قبرستان اسے، اسہ مقام اسے، مقام نا تہٹی اسہ قبو اسے، ای نے تو ہموڑے ملوٹ۔ پائے گڑا داسہ امر؟ پائے داسہ خیسن ہرفک کان واپار کرسا۔ آخر داکا بادشاہ نا مار اس ہرفیر خیسن، ہنداکا منزل کرسا منزل ماڑسا چرینگسا چرینگسا ہنار لندن اٹ پیشنگار۔ داسہ اوفتے انت خبرے کہ دادے خنون، داسہ وزیر تہ اودے پائک، پائے داسہ ہندن کرک۔ بر داڑے، داسہ ای نے داکا جوڑیوک، ہنداکا گدریوہ نے دا شار ئنا تہٹ۔ ہیس ہندا بادشاہ نا مارے چرپ بھی کرے، تافو سیٹ دانا مونے خوشا مون کرے۔ تس پلیٹ اس دوٹی تہ، پائے ہندا داسہ شار اٹ، ہم سندھی اٹ پارہ تہ پدا براہوئی پا، پائے سے چیا سو آیا، سے چیا سو آیا۔ پائے ہر کسے پاریسس ہمو بسنے، ہر کسے پاریسس ہمو بسنے، گڑا او ہراڑے مس، تینٹ مالکی کرون۔ داسہ نی دادے فقیر اس جوڑ کرے گدریا۔ تو دا ہندا پلیٹ دوٹی آ دہن پارے تہ کہ ہرا گڑاس پلیٹ ٹی نی تخار تو دادے کنپیس ہتنس۔ تو ہنداکا دا بازار آ تہٹ، ہنداکا شار اٹ، ہندا ہیت تینا سے چیا سو آیا ہندن کرسا کہ بادشاہ زادی ہمے محلات ٹی تولوک اس، ونج بھیڑا دا تو ہمے پاکستان والا بادشاہ نا مار بس پیشن آ۔ گپ کن چوکری ءِ تینا پائے ہکل ایتے تہ، پا وزیر پا ہمون سلی۔ دا اسہ حلوہ اس ہندن جوڑا، تس تہ پائے در ہندا فقیر نا پلیٹ اٹی تخ تہ۔ داٹی ہندن لکھا کہ فلان طرف اٹی اے، دا شار انا قبرستان ہمونا تہٹی اے قبہ، پر نن ئنا حصہ بھازی کار یک دو ئنا ٹائم اٹی نے تو ملوٹ، شرط دادے کہ نے تو کوئی کس مف۔ دا ہندن لکھاسس، دا ہیس ہندا تخا حلوہ ءِ ہنداڑے۔ دا ہڑسینگا بس ہیس تس تہ وزیر ءِ تینا، وزیر ہرا پائے ون ہنا داسہ دا سائیڈ اٹی اے، داسہ تو ہنوئی اے، پر شرط ہندادے کہ نے تو کس مف۔ پائے ٹھیک ہے، اخہ توس مجلس کرے، درے ہنا تا ہمو ٹائم آ توس توس پائے، داسہ ٹائم ءِ تے پیشن اوڑے نوا کرے خاچ پس۔ دا امر کرے، الا بجی مس، دا یکہ ئس دادے تغ ہلک، بس دا تغ اٹی اے۔ دانا امر کرے مست ئنا دا بھیڈی نا گوازی کرے، بھیڈی شاغا جیب اٹی تہ الا ہنا۔ دا صاف تما کس افک۔ خن تے خوارفسا ہنا وزیر آ چھڑے کہ دا کنے دریس قبرستان اسے ٹی، دا کوئی کس افک۔ پائے ہر جیب آتیٹی نم گڑا نشانی دا اے۔ پائے نشانی تو ہچ افک۔ پائے ہر جیب ٹی پٹا تا دا، پائے بھیڈی تو، پائے درشن تو، پائے نی بھیڈی خل نی دونا کاریم تا نن چاسہ۔ وری اودے واپس گزریا تہ کسر آن داسہ ہیل ئسکہ، ہنا ہمیڑے واپس ایلو حلوہ ءِ تخا۔ واپس ای ہمو ٹائم تسس تہ واپس درے ہنا تن تو دا ہمے الا تہ بجی مس، دادے ہلک تو دا تونگان ہنا، اے بس وری ٹلی شاغا جیب اٹی تہ الا ہنا۔ لودے وری بس ہمو پائے کنے آ کس ئس بفک نی کنے، پائے جیب ءِ پٹے، جیب اٹی خنا ٹلی اے۔ پائے نی ٹلی خل، بھیڈی خل نی انت چاس دانا کاریم تان کہ پاکستان آن پند کرینس بسوس۔ اوخس ہوشار اس مسوسہ تو نی خاچتویس۔ داسہ آخر مسٹمیکو دے تس تہ، مسٹمیکو دے آخری حلوہ ٹی ہندا لکھا کہ آخریکو نن نے ہندا دے، داسہ گڑا ہندن بابارو ملوس ہنوس پاکستان آ پین ہچ ملوف نے۔ دا امر کرے بادشاہ ءِ پائے داسہ ہتہ سو اس اینو کین کنین گڑا دیوے۔ ہیس سو ءِ ہنداڑے تس بادشاہ نا مار نا دوٹی۔ پائے داسہ نی توری تھڑسا کیوہ، دا تورسا تورسا بھٹ کہ چاقو ءِ داکا پنڈی ءِ کرے کھپ۔ پائے اڑے نا وڑ دوئے کہ تھڑس۔ پائے داسہ دو نے بسو ہلہ بے پلپل ہیس چھکا کہ تفے زیات۔ پائے نوا کم مرہ پیس تہ۔ دادے پلپل آک بے ہفینو۔ آخر ارغ کرے کنگر درے ہمے ٹائم آ۔ پائے داسہ ہل مرہ پیس۔ پائے تا کنا سا دوستی ہوشار بیک پلپل آ۔ پائے نا آخر دا الا بجی مس دا پنڈی تورینو بس۔ گودی ہم دا تو ملا۔ آخر میں شام دا امر کریر ہندا نیاڑی ءِ کہ ارے ہر دے اٹی تول کریرک، یعنی اسہ پھل ئسے نا تول مسکہ، گل پھل نا پھل ئسے نا۔ دادے شام آ داڑتو ملا لودے تول کریر تہ ارا پھل ئنا مس۔ وری ایلو دے ملا مسہ پھل ئنا، ہڑسینگا ایلو پھل ئنا مس، ہندن پھل آک تا ودار تو ہمے بادشاہ نا وزیر ءِ خبر تما۔ پائے بادشاہ داٹی کوئی ہیت ئس ارے، دا پھل آک ودھیرہ وجہ انت؟ پائے ظالم، کنا مسڑ نا زی آ نی تہمت خلکس، دا تہمت ءِ ثابت کتویس، مسٹمیکو دے پھاسی چوڑے۔ آخیر نیٹ ہندن ہندن دا بادشاہ نا داڑٹی دا ترینگسا آخیر نیٹ اودے معلوم مس کہ فلان نن ئنا یک دو آ فلان قبرستان آ تہ ہنا قبہ ٹی دا داخل مریرہ۔ بس بادشاہ ءِ پارے داسہ مسٹمیکو دے نی پورو اے، پائے داسہ انجو کرے فلان ٹائم آ ہندا قبہ غا تینا فوج ءِ حکم کر، داغان ایغان گھیرہ خلیر، نہ کوئی کس ءِ تہا الیر، نہ کس ءِ پیشنگ الیر۔ اوڑے خناس، خناس، خنتویس، پگہ ہننگ کنا پھاسی اے۔ دا بسو، داخل مسو، اوکا پدا فوج بس دافتے گھیرہ خلک۔ گھیرہ ٹی او، ہنداڑے اوفتے ہچ خبر اف ہمے تہٹی او۔ تو ہندانا وزیر ءِ معلوم کرے اسہ دوٹی ئس کہ مونا خراس ڈھک اٹی تمانے، پگہ دے ٹک آ لیلا مرو، کس ئس مالک ارے تینا مالکی کے۔ وزیر ہرا ونی ہنا خراس تو کنا ءِ۔ جرت اس تینے آخر اٹ ہنا اسہ پیرکو کو بلہ اسے نا پچ منٹ ہلک بینا، کاٹم ءِ تینا تفے، مون اٹ تینا مچ مش پوشا، تھال اسے ٹی گزریس کرے، اسے نا چنا سے تین تو ہرفے پائے دادے دیوک واپس ہتریوہ تیوہ نے، کن تو خدا واسطے مت ہلے کن۔ دا چنا ءِ ہرفے سیدھا بس ہنداڑے داخل مس فوج اٹی۔ خنار تہ پائے نوا کیس بلی بفیس۔ پائے بلی خدا واسطے، خدا ءِ تینا منیوہ کنا کل چناک کسکنو ہنانو۔ ہندا اسہ بچانے داسہ مرشد آ تینا ای ہننگ کتوٹ کنا دا بھی کائک۔ دا خیرات ءِ تبھی کبو کنے الیو ای کاوہ بھی بریو۔ دافتیٹی گڑاس رحم والو ئسرک۔ پائے داسہ بلہ کائک بھی بریک پین کس تو افک ہلپنہ۔ دادے الار تن۔ دا ہندا کا ہنا ہمے تہٹی پائے۔ ہنا کہ بادشاہ زادی ءِ پائے مون مون داسہ داغان ایغان گھیرہ خلکنو، داسہ ہندا پچ آتے بین نی ہندا کا تینے کشے ای بادشاہ کنا ہنداڑے۔ ہمو جوڑیا اودے بھی ہمے بلہ جوڑیا ہمے تھال ءِ دوٹی تہ چنا ءِ پائے چنا فلانی ءِ تس تہ۔ دا بس پائے ہناس بلی ہئو؟ پائے ہئو۔ داکا بادشاہ زادی ہنا پچ آتے ہمے کھڈ کرے۔ بادشاہ زادی ہنا تینا جاگہ غا، دا کشا پچ آ تینا کرے لوشت صفا تومکا بادشاہ و وزیر کرے۔ داسہ ہندا کمرہ لیٹی کولیٹی داڑے ایلکا مش تے داڑے، صاف کہ تما بادشاہ بس۔ فوج ءِ پائے کس بتنے ہنتنے؟ پائے آ سہی کس بتنے۔ بس دروازہ ءِ ہرفیر کہ دا پاشو ارا فقیر ءِ خنار، بددعا کریر بادشاہ، اللہ ارفو یعنی ننے نہ پچ اس نہ پین اس، نی بسس ننا ننگ آتے ہننگ اٹی نن ٹی ہرسہ۔ ہنا بادشاہ تینا وزیر ءِ تس پھاسی، بس وے کنا مسڑ ءِ ڈوک تڑس۔ دافک اسہ منہ دے اس مسر، اوکا پدا ہمیکا لندن نا بادشاہ ءِ چھکا، بادشاہ نا دا پاکستان نا بادشاہ کرے ہیس، بس استیان اوفتا کچاری ٹی ئسر، ہمے ما کچاری ٹی ئسر۔